Cia, cia Jek terus. Ayo Jek, hey. Cia Jek, cia. Ya, boleh, boleh, boleh. Boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea utu. Selamat pagi, Tin. Tabea pendengar dan penonton RRI Manado. Samua-samua. Apa kabar? Ada sehat-sehat, toh? Nah, ada bae-bae, toh? Bae-bae, lancar-lancar. Nah, lancar-lancar. Ada semangat, toh? Harus katu. Ada bahagia, toh? Kamu nanya. Pagi-pagi. Pagi-pagi bersyukur. Bersyukur. Cuaca apapun, walaupun pagi-pagi so diguyur hujan, Hujan tadi tidak pagi. Masalah. Hari ini sudah so, dorang bilang dia so berhenti. Tinggal mendung. Tinggal tunggu matahari mau muncul. Matahari mau muncul. Jadi, torang saja yang pinter-pinter, apalagi banyak pakeang cuci, pakeang kotor, lia-lia jo tu cuaca. Lia cuaca. Kalau kita kwa di rumah ada tampa gantung, jadi dia mo ujang, dia mo panas, nyana angka-angka di situ. Kena angin jo. So lapas di situ, terserah ngana mo kering ka nyana. Apalagi angin sepoi-sepoi. Bertiup-tiup. Eh, apalagi angin malam. Dingin. Iya. Apalagi Utu datang kamari, Tomohon ditutupi oleh kabut. Nah, memang karena pagi-pagi so ujang. Iya. Kadang torang cuaca ja bekeng torang pe mood nyana bagus. Kadang torang karena cuaca bekeng torang jadi malas. Betul. Kadang karena cuaca bekeng torang nyana semangat. Padahal itu tergantung torang. Jang cuma cuaca yang mo ator pa torang. Iya, no? Torang ator pa tu cuaca. Jangan selalu bilang, "Aduh, cuaca kok nya talalu bagus." Padahal pikiran atau ngana pe kemauan yang nya talalu bagus. Iyo, padahal ngana dari ngana pe diri, dari ngana pe pikiran. Iya. Oke, dia kok bagi, nyana usah dia-dia. Dari ngana sandiri, toh? Jangan kan selalu kok mo batunjung. Iyo, selalu tunjung dia, dia, nyana usah. Tunjung satu bagini, ampa bale ka belakang. Betul. Sama deng lagu Manado, selalu ngana. Selalu ngana. Nyana pernah kita. Nya pernah kita. Selalu saling mempersalahkan. Persalahkan orang lain, toh? Iya. Padahal sandiri yang salah. Jadi, sudah tergantung torang pe diri yang mau bagaimana. Betul. Selalu kita ja bilang, yang penting pagi-pagi so bersyukur. So bangun menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan da kase, toh? Betul, bersyukur. Itu jo so bersyukur. Menikmati jo apa tu ada. Iyo, bagitu kwa. Nyana usah terlalu banyak bapikir-bapikir, kong akhirnya so mo saki, kong so mo lebe dapa lia tua, karena bapikir turus, toh? Kong dia bilang, "Ih, Tuhan da kase pikiran pa torang." Iyo, karena kase pikiran, pikiran yang positif. So itu. Jangan bapikir yang negatif-negatif, yang nyanda-nyanda, toh? Akhirnya yang talalu bapikir, so paitua suruh ambe gula, ngana ambe garam. Kage paitua da tunggu-tunggu. Iya. Mana dia? Dia so tidor. So itu. Dia so lupa kong paitua da pangge dudu di sebelah. Karena marah-marah, toh? Itu pagi-pagi do, bagi kalau meitua so harum. Nah. Sudah bilang, "Aduh, kita bangga ngana so pagi-pagi so harum." Coba peitua yang harum pagi-pagi. Dia marah. Paling meitua curiga. Kalau meitua pagi-pagi harum, torang bangga. Iya. Sebagai suami. Mar kalau laki-laki harum, nah. Jangan sampai laki-laki so harum pagi-pagi. Pernah so ngana gitu? Pernah. Pernah ada Olah begitu, ya? Olah bilang, "Kiapa ngana so wangi?" Iyo. Ndak biasanya. Iyo. Pagi-pagi do ngana so bangun, kong so mandi, kong so wangi. Kong so pake minyak wangi lagi. Mau kamana do? Biasa ya pagi-pagi so bau bawang putih. Bagaimana yang di rumah, toh? Iya. Nah, harus senyum. Senyum. Ciptakan suasana dalam rumah itu suasana bahagia, aman-aman, nyaman-nyaman, senang-senang. Betul. Pagi-pagi torang so musti ajak begitu, supaya enak di dalam rumah. Kalau satu saja orang yang so beking salah dalam rumah, so kacau semua. Sudah pa rasa so nyanda nyaman, toh? Iya, betul. Jadi, aduh, ciptakan tu suasana di rumah yang enak, supaya orang di rumah le sedap. Ada lain so nak keluar-keluar di kamar, kapa? Pasti kok jadi dengar di luar mau bafeto, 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 toh? Terus. Pambafeto udah. Saki le tu talinga. Sama le, sama deng kata, sama deng tape store. Sama deng radio rusak. Radio rusak. Krakor, krakor, krakor. Hilang signal. Jadi, apa, sadap kalau begini, aduh, sadap di suasana ini, torang tatawa-tatawa, senyum-senyum, toh, menikmati apa jo yang ada di rumah, torang nikmati. Sadap sekali itu. Pagi-pagi so dong bilang so bacerita bagus. Jang bacerita orang pe busu. Jang bacerita jaha pa orang. Jang di sebelah rumah ada motor baklakson. Dia bilang, "Pa, aduh, di sebelah COD le kembali da turun." COD na abis-abis. Kiapa torang nyanda ada dang? Aduh, sudah jo. Nyanda usah iko-iko pa dorang. Torang pokoknya apa yang ada pa torang itu jo torang nikmati. Dorang bilang, "Nda usah pusing orang pe pusing." Nda usah pusing orang pe pusing. Taputar-putar kong orang pusing. Mar, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi yang badengar di radio kacil, radio besar, yang badengar, banonton di YouTube, di FB, dan di TikTok. Nah, jangan lupa like, apa itu? Subscribe dan komen. Bagi ibu-ibu rumah tangga, Utu, om-om yang ada di rumah. Rumahnya datang. Iyo, di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh. Rumah tahanan. Untuk torang pe saudara-saudara umat Muslim, selamat menjalankan ibadah puasa. So sementara turun-turun ini. So di hari ke-21. Bersyukur masih kuat, masih tetap sehat, masih diberikan kekuatan. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, amin. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa. Iyo, torang pe tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade. Iyo, selamat pagi. Iyo. Ada yang so libur, ada yang masih sekolah, kan? Ada yang so libur, talia. Kong ada di SMK 3, kita tatawa dari tadi, tapi datang kami motor tu, da bonceng tu anak sekolah, kong. Tapi anak bilang begini, "Mam, ini anak ini nintau so kalu so libur." Butul itu. Torang pe baputar begini, de papa so pigi, tu anak so kaluar ka sana. Talia dia ada pegang-pegang HP, paling dia bilang, "Pa, bale ulang, Pa, libur kote." Berarti cuma dia sandiri di sekolah. Berarti tu ade itu, anak itu rajin sekolah. Kong dia dengar-dengar orang pe pengumuman. Itu no kita bilang, "Mungkin dia nak maso-maso sekolah ni anak ini, atau dia nak ada tamang di sekolah, kong nak ja bacarita." Iyo. Masa dia nintau? Berarti dia nyanda pernah sekolah itu, Tin. Masa so libur dia nintau? Talia dia di PHP kong, tapi anak bilang, "Sudah, dia so WA ade, Pa, Pa, bale ulang, Pa." Ternyata libur. Jadi di saat sekolah dia malas sekolah, di saat libur baru dia rajin di sekolah. Torang mo salam juga torang pe disabilitas, kasiang. Iya, betul. Ngoni juga kasi pa torang di blakang. Ah, di muka. Di muka. Torang pe saudara-saudara disabilitas, apa kabar? Iya, ada sehat-sehat jo. Mana senyumnya? Pagi-pagi harus senyum, torang pe pemerintah lei, Tin. Pemerintah dari tingkat pusat. Torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Selamat pagi, semoga diberikan sehat, kuat, hikmat, kebijaksanaan, toh, untuk menjalankan tugas. Amin. Apa lagi, Utu? Torang pe anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Menteri, Utu. MPR, iyo, menteri-menteri Kabinet Merah Putih. Torang juga pe pimpinan-pimpinan. Pimpinan kantor, iyo to, badan usaha apa samua. Torang pe kepala daerah, Utu, jangan lupa. Ngana musti sisir kwa dari atas, atas kong turun ka bawah. Talia ngana rupa jaga nyanda teratur, ngana pe susunan kabinet, no. Utu cuma tau kwa kalau ja sisir itu rambu. Ngana pe susunan kabinet rupa nda taatur. Musti teratur. Torang pe kepala daerah, gubernur, wakil gubernur. Deng torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Sampe katu di kecamatan. Iya. Torang pe kuntua, lurah di kelurahan, sampe di lingkungan. Jang lupa lagi torang pe anggota TNI, Polri. TNI, Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian. Selalu dorang siap. Siap, selamat pagi. Tidak pernah tidak siap. Siap 1 kali 24 jam. Walaupun dorang masih ada tidor, kong dapa telepon dari dong pe komandan, langsung badiri. Siap. Nyanda pernah, biar belum pake kaus kaki, tetap siap, Pak. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Selamat pagi. Selamat pagi. Jangan lupa, jangan dapa WA lagi. Sekretaris-sekretaris. Sekretaris-sekretaris. Sekretaris samua. Tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat sudah, kang. Nah, baru torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang. Samua, toh? Guru. Dengan torang pe dokter-dokter, nurse, iya. Perawat-perawat, samua, dosen-dosen, pokoknya. Katu ngana cumu dosen-dosen lagi. Ah, selamat pagi. Selamat pagi samua. Apa kabar? Apa kabar? Dorang bilang luar biasa. Yes, dan biasa di luar. Kalau mo keluar, Aman. Jangan lupa bawa payung sebab marinte-rinte ini, Tin. Kalau pake motor jangan lupa bawa jaket, jaket ujang. Ujang. Supaya aman di jalan, toh? Kalau so di perjalanan, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Jalan sadiki licin, iyo, ini. Yang di kendaraan, di dalam oto yang sementara badengar Utu deng Tin, toh? Torang badengar-badengar di oto. Iya. Jadi torang pe teman setia. Begitu, eh. Sama deng tadi, Utu dari oto lewat kamari Tomohon. Ada keluar tanta. Utu kira apa dia mo buang di jalan? Tikus. Utu pe dalam hati buka main. Ada tikus mati dang. Dia bikin tampa sampah ni jalan ini. Mar katu, Utu bilang buka main. Utu kan dia mei tua, atau dia oto, Utu bilang, ngana seorang istri, seorang wanita, jangan coba, jangan tiru hal-hal yang nyanda bagus. Iyo. Ini. Iyo. Tiru yang bagus, Tiru bagus, toh? Kalau tikus mati itu jangan ngana buang di jalan. Jangan, tambung kalau perlu. Tambung. Dia gale tu lubang. Iyo, kong tambung jo. Mar pe turung-turung kamari, Tin, bukan cuma tikus yang dona jadi, deng ular lei so ada di jalan. Tuh, oh, ya, iya. Berarti kadang-kadang kote ini jalan so jadi tampa sampah. Tampa buang dong, buang-buang Tampa buang sampah, kang. So bukan cuma plastik apa samua. Jadi ada pemandangan itu yang ada di jalan. Tidak enak, tidak baik. Tadi di perjalanan aman-aman? Aman semua. Cuy. Karena apa? Nda ada anak-anak sekolah, jadi nda macet, toh? Iya. Jadi jalan kosong tu jalan. Mau kasih katu apresiasi buat tu pengangkat-pengangkat sampah. Iyo. Untuk lihat Karena biar pagi-pagi ujang dong so rinterin angka. Iya, biar ujang, biar ujang. Tu dia tetap buka dong main. Angka. Berarti kota Tondano, Tomohon deng Manado itu, mentau katu Bitung juga katu, samua sto. Kan semua, semua ada, semua kabupaten, semua kota. Kabupaten kota yang ada di Sulawesi Utara memang dia pe tukang ampa sampah rajin-rajin. Iya. So itu jangan lupa kasih dong pe THR. Iyo toh, jangan sampai leka tu dorang pe honor. Jangan untuk dong tanya. Iya. Torang dang mo dapa THR, kong ngana bilang dapa, kong dong tuntut pa ngana. Tuntut. Hati-hati, ngoni jangan. Tanya jo pa bapak kadis atau ibu kadis. Deng dorang kasih yang pe honor, jangan ngoni ja sile. Iyo. Iko ja kasih kasihan tiap bulan. Biar jo. Karena dorang juga bekerja katu. Deng dorang ada keluarga, ada istri deng anak. Betul. Jadi dorang mau biaya kasihan dong pe biaya hidup keluarga. Jadi jangan ja tahang kasihan dorang pe. Ja tahang. Eh, kong kita mau bilang pa ngana. Apa, Tin? Kemarin dong bilang gini, Tin, nyanda pengaruh juga no apa? Apa itu? Eh, tapi pena ada dia bilang, ini tu jalang dang pa ngana situ. Oh, tu lubang-lubang. Dong, rupa so ujang ulang, rupa so lubang ulang, dong so tampal. Iya. Kita bilang susah. Karena di situ ada pipa yang pica. Iya. Dong tampal dengan model apapun tetap dia akan rusak. Jadi kalau boleh, PDAM pi periksa akang juga tu di situ toh. Toh. Di PDAM dapat dengar, tu PDAM dapat dengar di mana? Iya. Oh, di Jalan Raya Manado Tomohon, keluar dari Citraland, iya, ada apa, dealer Honda, terus, terus ke sana sadiki. Sadiki. Sebelah kanan ada di situ. Dia pe lubang di situ yang bikin orang cilaka-cilaka. Iyo. Karena ba air terus di situ. Coba. Siapa tahu itu pipa, kalau nda gale jo. Kong taru akang papang, maaf, perjalanan Perjalanan Anda terganggu. Lebih baik terganggu daripada nyanda bikin. Tidak sama sekali. Sebab itu menyebabkan kecelakaan deng orang ja baku ambe tiap hari. Iyo, orang ja bakalae. Iyo. Ja bikin orang pe sukacita hilang. Iyo. Toh? Padahal itu, Tin, belum lama itu dong ada tambung. Cuma tambung nyanda lama ya ancor. Sudah ulang. Diancor ulang. Karena selama masih ada air, susah, tetap dia mau rusak. Mesti lihat. Mari kita mau bilang. Apa tuh? Kan kemarin juga masyarakat mengeluh-mengeluh. Iya. Kenapa ini, apa ini, Tomohon ini, dorang da bikin bersih, pemerintah kota Tomohon, kong dong kase biar tu sampah, sampah, sampah. Iya. Ternyata betul kita pe rai to. Apa? Ta bilang pa ngana. Dorang ulang. Mungkin dorang mau ulang di hari Jumat. Oh, jadi bagus, ni hari lancar juga ulang kembali dorang kegiatan lanjutan pembersihan. Dorang mau se lanjut se bersih di sepanjang ruas jalan Tomohon Manado. Jadi semua dengan dinas-dinas terkait. Iyo. Jadi sama, dimulai jam 9 sampai jam 1 siang. Iya. Sadia bapak-bapak, ibu-ibu yang berkompeten, sadia ke sana truk supaya tu cabang-cabang, batang-batang iko yang langsung muat iko kua itu. Muat kong pi buang di mana, atau kalau ada orang mau kaweng, dorang perlu kayu api, bawa jo pa dorang. Iyo toh. Atau dia mau baraho. Tahu jo masyarakat kasiang. Iyo. So beking, kalau nyanda butul tu da beking, dorang mengeluh lagi. No, apa dang? Karena manusia nda pernah puas. Sama jo katu deng tu apa tu da, tu bot pa apa, pohong da rubu dang di oto putih tu hari. Belum le angka-angka. Iyo. Mudah-mudahan ini dong so mo angka to. Jadi dorang akan mau, apa, lanjut, dong mau beking, mau kerja ini, mau pemangkasan ranting, cabang-cabang yang berpotensi tumbang. Tumbang. Mudah-mudahan dong so mo angka samua to. Samua. Deng tu berpotensi kecelakaan, itu tu pohong-pohong bulu di pinggir-pinggir jalan. Jadi Pemkot Tomohon itu bukan cuma dorang yang bekerja. Iya. Dorang libatkan BPJN to, Badan Jalan, kemudian BPBD, kemudian ada TNI Polri. Oh, samua kan. Iyo. Jadi samua bagus. Dinas PUPR Tomohon juga, camat, lurah. Jadi samua turun. Tu hari Utu Riki berprasangka tidak baik. Biasa. Prasangka buruk itu bagus. Iyo. Karena pikiran kotor. Lantaran Utu bilang bukan main dorang. Dorang da bilang mo tutup tu jalan, cuma abis potong kong kase biar. Iyo. Bukan katu kase biar. Jadi langsung ada truk kok di situ kong iko muat, bagitu. Kabel-kabel ator ke sana bagus. Aduh, so bagus, Tin, sebenarnya so bersih bagus. Cuma ya abis ke sana dorang potong, cuma ada panggal-panggal kong kase biar di pinggir jalan. Mudah-mudahan ini dong datang so dengan, iyo, apa, truk-truk. Alat-alat, truk, alat yang mo angka langsung muat di truk supaya tidak ada sisa-sisa sampah to. Iyo, sisa-sisa sampah. Sebab kalau ada sisa-sisa batang, apa, daong atau ranting atau cabang, kalau dia ujang kemari, ah, tatutup lagi, anyor lagi di kuala, tatutup, nae lagi kuala, dorang lagi masyarakat bilang, "Aduh, banjir lagi." Itu. Ator ke sana bagus. Eh, mar torang pe topik hari ini itu apa, kote? Tentang mudik gratis. Ah, mudik gratis. Jadi sabantar ada jam 9, ada dialog forum Kawanua. Iya. De pe narasumber sapa itu? Ada Kombes Polisi Indra Kurniawan Mangunsong, SH, SIK, MM. Dia sebagai, torang kenal dia sebagai Dirlantas Polda Sulut. Ada Pak Stanley Patimbano, Sekretaris Dinas Perhubungan Daerah Sulawesi Utara. Dorang akan mo bahas tentang ini mudik gratis. Jadi Polda Sulawesi Utara mengadakan mudik gratis, toh? Iya. Jadi pemberangkatan mulai tanggal 27 Maret. De pe tampa di Mapolda Sulut. Iya. De pe tujuan Bolaang Mongondow, Bolaang Mongondow Utara dan Gorontalo. Jadi pendaftaran so mulai dari tanggal 16. Iyo, so lama katu mulai. 16 sampai tanggal 26. Jam 9 sampai jam 3 sore. Iya. Jangan lupa, ngoni musti bawa itu identitas. Iya. KTP, kartu keluarga bawa. Keluarga. Jadi kalau memang apa, kalau daripada ngoni mo pake kendaraan sandiri, bensin abis, pake motor atau apa. Apalagi kalau satu keluarga, dapa rasa. Iyo. Jadi jangan ngoni bawa itu surat nikah deng surat cerai. Bawa jo KTP deng KK. Atau sertifikat. Itu kalau bawa sertifikat atau ijazah. Iya. Kalau bawa sertifikat berarti ke penggadaian. Jadi cuma bawa KTP deng kartu keluarga. Kartu keluarga. Itu identitas diri. Iya. Jadi katu dengan adanya program ini, tentu katu diharapkan masyarakat dapat menikmati ini perjalanan yang nyaman, aman, semua pigi mau pulang di kampung halaman untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga. Iya, apalagi ini kan dorang ada paket dari Polda Sulut. Iya. Berarti torang pe perjalanan aman dan nyaman. Aman. Torang kok perlu tu perjalanan itu aman deng nyaman. Iya. Nyaman di perjalanan. Kadang-kadang kalau torang bawa motor kong perjalanan jauh, baru de pe lalah. Iya, jadi katu torang pe Gubernur Sulawesi Utara, Pak Yulius Selvanus, toh, ada bilang fasilitas ini diperuntukkan bagi warga yang akan bepergian melalui jalur darat menuju Provinsi Gorontalo. Gorontalo, Bolmong, deng Bolmut. Iya. Jadi itu saudara-saudara laeng. Kemarin kan dorang so ada apel pasukan Operasi Ketupat. Iya, itu da lia lewat. Di Mapolda Sulut yang dipimpin oleh torang pe gubernur yang pimpin langsung. Iya, itu di Kota Manado le ada di kantor, di apa, di Sparta Tikala. Utu lewat, ah, mo basingga, mo apa? Oh, itu tu dorang tentang ini, kata Operasi Ketupat. Jadi samua katu musti. Ini kok Operasi Ketupat, ini beda deng operasi katarak, toh. Yang kalau yang Operasi Ketupat, ngoni musti, kalau umpamanya, ngoni musti bawa ngoni pe surat-surat kendaraan yang lengkap. Iya, heeh. Ini rupa sama deng torang bilang tadi. Ini kan untuk nyaman di jalan. Nyaman di jalan. Heeh. Heeh. Kalau ngana so nyanda ada ke surat-surat kendaraan, paling kurang da haga kiri kanan, so nyanda nyaman ngana bawa kendaraan. Jadi silakan kalau mo pigi mendaftar. Jangan ngoni pigi, nyanda mendaftar, kong tanggal 27 langsung pigi. Nyanda mo dapa tampa dudu ngoni. To? Heeh, nimbole bagantong do. Iyo, biar dia pe akhiran tis, mar tetap. Tetap mendaftar. Mendaftar. Iko kok Supaya ada nama, to? Supaya ngoni ada nama. Oh, berapa orang mo pigi satu keluarga? Berapa orang? Lima. Oh iyo, ngoni pe tampa dudu ini baku sebelah samua. Ah, gitu. Supaya nyaman di jalang, ngoni pe pendaftaran, so mendaftar dari tanggal 16 sampai sekarang sto masih ada pembuka. Sampai tanggal 26. Tanggal 27 berangkat. Sampai tanggal 26 masih buka pendaftaran. Silakan mendaftar, bawa tu KTP, kartu keluarga. Kase tinggal tu ijazah, sertifikat, surat kaweng dan surat cerai kase tinggal. Kasih tinggal. Cuma itu jo. Iyo. To? Supaya ngoni so terdaftar, so nyanda tako-tako. Mar memang katu, Tin, sekarang kalau mudik-mudik gratis banyak juga ada perusahaan, dengar-dengar dang, baca, dengar-dengar di radio, ada juga perusahaan-perusahaan. Kadang ada perusahaan apa, umpamanya jamu. Perusahaan apa rupa di Manado ini ada perusahaan-perusahaan yang beking pa dia pe apa, karyawan-karyawan. Karyawan. Sapa yang mau pulang, dorang kasih mudik gratis. Kasih mudik gratis. Oh, ada juga. Iyo, ada no. Jadi tergantung katu dia pe pimpinan to, kasih mudik gratis. Kalau ASN dengan, dorang dapa THR, THR itu untuk uang pulang kampung. Kong dapa tiket, ada pengurangan tiket juga, harga tiket, to. Jadi pemerintah itu, apa kote, memberikan kemudahan kepada masyarakat. Iya. Jadi kalau torang ASN atau P3K, jangan katu mo tunggu lagi pimpinan mo bilang, "Eh, Bapak atau Ibu pimpinan, mana dang torang pe mudik gratis?" So dapat THR le, kong mo minta le mudik gratis. Nya, itu katu beda dengan apa di, ada untuk masyarakat. Jadi mau tanya lebih jelas, sabantar di Forum Komuno jam 9. Ada dari Dinas Perhubungan, ada dari Polda, Ditlantas. Jadi ngoni boleh tanya, "Pak, kong tu kendaraan ada berapa dang? Kong bagimana dang? Kong torang berangkat dang bagimana?" Paling ada tanya bagini, "Kong tong pulang?" Belum pigi te so tanya pulang. Belum ka sana so kamari, to? So itu, kong torang pulang. Urus jo dulu tu mo pigi, jang dulu tu pulang. Kage pigi pa dapa tampa dudu, pulang so nya dapa tampa dudu. Dan sebentar mo batanya ke sana. Jadi batanya sebentar, jangan batanya pa Utu deng Tin. Iyo. Utu deng Tin yang tahu ini ko maling. Jadi ngoni tanya, karena dorang yang berkompeten dengan ini, mudik gratis ini. Jadi masyarakat bersyukur karena pemerintah ada perhatian kepada masyarakat. Iya. Yang mau pulang, kira ndak berasa kalau satu keluarga lima enam orang, kong kalau musti mau bayar, to? Apalagi kalau dia mau pulang Gorontalo. Iyo. Biasa kan katu bayar ke sana uang transpor, to? Mar ini katu gratis. Memang katu ada juga yang punya kendaraan. Iya, dorang pakai kendaraan. Dorang pakai kendaraan sendiri. Sebenarnya itu kan boleh tanya begini. Iya. Kalau torang pake kendaraan sendiri dang, oh, berarti ngana dianggap, apa, mampu. Iya. Kong dia bilang, "Nyanda dang dapa bensin dang." Cuma ada yang begini, Tin. Umpamanya ada tu dari, apa, dari Polda dang ada bacerita untuk bilang, "Kong, kalau dia mau suka mau bawa dia pe kendaraan." Kadang-kadang kan torang bagitu. Mau pulang Gorontalo. Mar kalau di Gorontalo kan saya daripada torang mau pake-pake bentor hari-hari, mau bajalang dang. Dia bilang, "Boleh no mau titip kata di kendaraan." Oh, boleh, bagus dong berarti bagitu. Berarti ada kemudahan-kemudahan. Oh, daripada katu ini, di ini mungkin dari Polda, khususnya torang pe Pak Kapolda, mungkin dari Kapolri, to, dia pe instruksi kong turun ka bawah. Dari gubernur, kong turun ka bawah. Supaya ini mengurangi kecelakaan ko ini. Kadang-kadang kan torang so lelah, masih torang bapaksa lantaran di perjalanan. So manganto, to. Manganto. Mar kalau kan ada berangkat sama-sama itu kan enak. Iyo. Nyaman juga, boleh istirahat. Di bus boleh istirahat, to? Apalagi kasiang bus-bus sekarang so pake AC. Aduh, nye Tin. Apa dang? Tidor so rasa sama di pesawat. Manggoroles tu ngana mo tidor. Beda katu kwa deng tu, umpamanya torang pe apa, bus-bus Trans sekarang. Iyo to. So kurang da taleot-leot bagitu le, kong pe nae le ka sana. Depe tampa dudu, depe skrup satu so tacabu. Serta dia babelok, kita amper jatung. No, kita paling pantidor to, kalu di oto. Kita le di mikrolet, kita tatidor. Iya. Aduh, kong dia pe babelok, kong kita amper jatung. Skrup satu, kong so tacabu di tampa dudu. So itu beking ka sana nyaman kok, supaya kadang-kadang dorang bilang, "Aduh, bagaimana torang so nyanda ada penumpang, so kalah dengan apa, online atau dengan taksi gelap." Taksi gelap. Bagaimana kong ngoni nya biking nyaman kan, ngoni pe oto? Penumpang mo bayar, jadi dorang suka di tampa nyaman katu, to? Jadi kasiang ini untuk pe perkiraan jo, Tin. Cuma perkiraan, to? Ini mungkin Polda Sulut ini mo sadia memang tu bus yang nyaman. Iya, betul. Supaya torang nyaman di jalan. Karena perjalanan jauh, dong, jauh no. Sekali. Memerlukan beberapa jam. Deng kita mo bilang lagi ini, apa, di saat libur Lebaran to. Iya, iya. Jadi, apa, BPJS Kesehatan dorang juga, apa, melaksanakan kemarin da konferensi pers. Iya. Jadi di saat libur tetap terkait layanan JKN itu tetap ada. Perlindungan kesehatan tetap terjaga. Jaminan Kesehatan Nasional, iya. Kang. Memang katu kemarin juga untuk da pi rumah sakit, ada tu ibu da batanya to, Pases. Kalau libur, libur dang rumah sakitnya nak libur, dorang kasihan. Kata cuma libur, bilang, "Torang tetap melayani masyarakat." Iya. Namanya katu pelayanan masyarakat. Pelayanan masyarakat. Sama deng torang to, RRI. Iya. Berita tetap ada, tetap ada. Torang pe penyiar tetap menyiar. Jadi dorang pe libur cuma hari, apa dorang bilang, cuma tanggal-tanggal merah. Jadi operasional kasiang tetap. Tetap. Jadi dorang, oh, bagus no bagitu. Ya, kalau nyanda katu, kalau dorang mo iko, kong da orang saki bagimana? Iya, betul. Jadi memang katu pelayanan-pelayanan di rumah sakit semakin bagus, Utu, ya, Utu rasa dang. Jadi kadang-kadang, ya, mungkin baku-baku ganti dang, dorang baku ganti shift bagitu sto, kang, Tin? Iya, ganti dang. Jadi pake-pake jam sama deng menyiar. Sama deng menyiar. Apa, dari part 1, 2, 3, 4. Dorang sama pake shift lagi. Iya. Hampir Utu. Namanya katu layanan masyarakat, nyanda ada libur, Utu. Hampir Utu batanya. Oh, jadi berarti di apa, dianggap lembur dang. Mar rasa bagitu le. Iyo to. Kage. Dihitung lembur dang. Iyo, kage dia pe tanya. Kiapa tanya-tanya? Mo minta jatah, so? Oke. Oke. Torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS, WA di 082195835080, boleh di TikTok, di YouTube, dan di FB. Torang pe topik hari ini tentang mudik gratis. Ya, tentang mudik gratis, bagaimana yang ngoni pe apa, mungkin ada rencana mau pulang, kase bilang kamari. Atau ada komentar-komentar, masukan, atau ada. Kalau mau pulang lagi, jangan lupa titip. Gubernur ada bilang, jangan lupa titip di tetangga tu rumah. Ah, betul. So itu jangan bakalae deng tetangga. Iyo, baku-baku bae. Supaya mau batitip gampang. Karena baku marah, serta ada orang angka barang, tetangga cuma haga-haga. Iyo, cuma dia kira jo ngoni pe keluarga. Ngoni pe keluarga, padahal ini tu so bukang. Iyo, tetangga pe bilang kesempatan ngana pulang. Kita pe rumpu-rumpu daun rambutan, ta smo kase pe sebelah. Nyanda katu, baku sedu, eh. Iyo, jadi tetap silakan. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Manado bekerja sama dengan Baznas Provinsi Sulawesi Utara mempersembahkan RRI Berbagi Berkah Ramadan. Salurkan zakat, infak, sedekah Anda melalui UPZ, Unit Pengumpul Zakat RRI Manado, di nomor rekening BSI 7302026321. Zakat, infak, sedekah Anda bisa juga berbentuk sembako yang diantar langsung ke gedung RRI Manado, Jalan Radio nomor 1, Tikala Ares, Manado. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi Baim di 081213951579, Sulis di 085397388804. Indahnya berbagi di bulan keberkahan Ramadan. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Silakan Anda SMS, WA di nomor 082195835080. Iya. Boleh juga di YouTube, di FB, dan di TikTok. Topik hari ini tentang mudik gratis. Mudik gratis. Sabantar jam 9 ada Forum Kawanua. Ada narasumber yang akan berbicara tentang, membahas tentang mudik gratis. Mudik gratis. Ada narasumber sapa itu? Dari, apa, Dirlantas Polda Sulut, Bapak Kombes Pol Indra Kurniawan Mangunsong. Ada juga dari Dinas Perhubungan Provinsi Sulut, Bapak Stanley Patimbano. Oke, sabantar. Jadi memang lengkap dari Polda Sulut deng dari Dinas Perhubungan. Oke. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, dan masukan. Masukan. Jangan bertanya. Nanti batanya sabantar, ya? Iya. Betul. Ha-ha, di dialog. Karena Utu deng Tin nyanda semua tahu. Iya, Utu bukang dinas di perhubungan, Tin bukang polwan. Tin polwan, polisi wanita. Wanea. Polisi Wanea. Wanita. Bukang kote kita. Kita polti. Polisi tidor. Ini Utu mau baca dulu. Ada dari Yolanda. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang katu pemerintah memang perhatikan torang masyarakat, terlebih umat Islam yang akan memudik. Apalagi yang ada di Gorontalo, Bolaang Mongondow, pergunakan bae-bae ini pemerintah punya usaha dan pulang dengan sampai di tempat tujuan dengan sejahtera. Dari Yolanda. Oke. Oke, ini. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Apalah arti sebuah nama? Makanya ndak usah jaga bilang tu nama. Apa kan? Masa? Sekarang Jumat toh, besok Sabtu deng Minggu itu menyambung ayam di Sukur so mulai lagi. Yang kita heran, di Lampung tu polisi tiga sampe jadi korban karna mo brantas ini sabung ayam. Mar kiapa kalu di Minut dilegalkan, kang? Dengan alasan mo beking jalang kubur. Atau polisi sto so tako mo pi basmi tu sabung ayang, kang? Torang harap Kapolres yang baru bole mo ambe tindakan tegas, mo brantas sarang judi. Deng tu motor-motor jaga takumpul di situ. Rata-rata ndak ada plat nomor deng knalpot brong. Kiapa, kang? Ini pemerintah yang deng aparat keamanan so lemah, kang. Pengaruh efisiensi sto. Sampe ndak ada anggaran for mo basmi tu sarang judi. Oh, dengar-dengar mo biking kote jalang kubur, kan? Iyo, kong dorang biking kata cari dana itu. Oh. Boleh jo. Bahaya, eh. Eh, jang usah pigi, Tin. Jang usah pi manyabung. Kage cepat ja trus ka kubur. Kage biking jalang kubur, kage trus-trus pigi trus-trus ka kubur ini. Iya. Mar lebe bagus katu itu kan perjudian. Sabung, namanya perjudian sudah dilarang oleh pemerintah. Jadi ya pemerintah setempat jo, khususnya ke di depe lurah, iyo to. Iyo, sebenarnya pemerintah setempat, no? Pemerintah setempat, dia kan ada hansip, ada wanra. Iya. Kalau memang ada so nyanda mempan pa polisi, dari pemerintah setempat jo. Iya, betul. Ini boleh, jangan, ini dilarang. Ini dari Dedi, selamat pagi, Pagi Ba juga. Ober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Terima kasih untuk informasi-informasi setiap pagi yang torang terima. Iya, masalah tentang mudik gratis, kadang-kadang juga ada torang ja terlambat kata pigi. Terlambat pigi lantaran so banya orang. So itu mau usulkan untuk Polda Sulut, kalau so banya orang, depe batas ketentuan yang dorang mau terima berapa. Iya. Terima kasih dari Dedi. Karena memang banyak sekali, kita pernah no itu. Pernah itu waktu mudik gratis mau ke Tahuna, kong kita pigi, aduh, Banyak sekali kan. banyak sekali itu manusia, Banyak gratis baantre, ini, Tin. Heeh, tuh. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Tetap semangat dari Ical Patras. Oh, iya. Oke. Ini dari Lise. Lise Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat tu buat torang samua, ne. Cuma mau tanya, kalau mau mudik, dang, boleh mau dapa gratis apa? Cuma apa? Gratis oto, no? Gratis depe tampa dudu. Kalau makang so bawa sandiri, iyo to. Atau beli sandiri. Iya. Tapi memang katu di saat-saat begini, torang pe umat Islam kan masih Lagi puasa. menjalankan ibadah puasa. Mungkin nanti dorang bilang nanti mau buka puasa, dorang berhenti di mana. Iya, betul. Nanti tunggu jo ada depe panitia. Ini, selamat pagi Manado, pagi hari ini Ba Ober, Om Utu, dan Ibu Tin. Cuaca mendung. Mudik gratis cuma antar daerah dalam provinsi. Ya. Kalau yang mau mudik ke Manado, semoga pemudik program mudik gratis bisa tiba di tempat tujuan dengan selamat dan berhari raya bersama keluarga. Terima kasih dari Siska di Minahasa Utara. Nah, kalau cuma dalam kota, odo bukan mudik gratis, ba biaya sandiri jo, Tin. Masa le katu mau naik mikro le? Ah, cuma mau naik mikro. Tahu jo mikro sekarang. Iyo toh, kalau banyak penumpang, dorang ba mahal sekali. Coba nya ada penumpang. Jadi murah dang. Biar orang baru mau mandi, dorang tunggu. Baku sedu katu sopir-sopir mikro, eh. Banyak pendengar sopir mikro. Iyo, dorang kalau ja ba putar kase keras sekali kalau di oto-oto. Ini juga ada dari Wawan Gafar. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mo bilang kwa tiket pesawat so nyanda maso di akal lagi depe harga. Tu hari da bilang kan ada pengurangan. Iyo. Setiap hari cek itu makin so 3 juta sampe 6 juta. Masa le? Makassar Manado. Itu kita kurang mo tunggu, sapa tau ada mudik gratis yang lewat darat Manado Makassar, kata. Iyo, kang. Oke. Semangat pagi, ne. Iya. Oke. Ini, selamat pagi, tim Ba Ober. Saya ingin merasakan mudik gratis ke Gorontalo. Tapi saya khawatir peminatnya membludak dan akibatnya baku rampas mo nae. Sedang yang dioperasikan gratis mungkin hanya bus. Betul. Terima kasih dari Sumompo. Ah, itu no. Kita le mo apa kote kase usul dang? Iya. Jadi begini, sesuai jo tu tempat dudu, sesuai pendaftaran, toh? Sapa yang lebe dulu dia dudu di sini. Jadi orang yang mo nae bus itu so ada nomor, nomor tempat dudu supaya nyanda baku rebe dang. Iya. Iyo toh? Dorang nyanda baku rebe, dorang so tau. Oh, dorang dudu di kursi keberapa, toh? Di kursi ke sini. Jadi nyanda sapa lebe capat dia dapa, nyanda. Iya. Supaya itu kok kalau boleh dapa kupon dang. Oh, ngana di nomor ini. Betul. Nomor tiket dang begitu, kang. Iya, begitu. Iya. Ini di TikTok dari Roy Lang Layu Hibu. Mat pagi Tante Tin deng Utu, Ampana hadir di Sulawesi Tengah. Cuaca lagi hujan dengan angin. Oh iya. Iya. Torang di sini mendung. Mendung. Dari Herdelin Bawotong. Pagi Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Selamat pagi. Untuk yang mudik, mudik dapat meringankan biaya, semoga tiba dengan selamat. Amin. Ah, ini ada dari Suwardi. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Kita salah satu anggota yang so mendaftar. Oh, kok? Memang ada dapa kartu, kata apa, karcis. Tapi cuma memang depe penumpang, kita pe nomor so ribuan no, so banyak. Banyak. Oh. Apa dorang mau ator bagimana, kang? Nanti tanya sabantar, no. Iya. Nah, masa mau tanya pa Tin deng Om Utu? Batanya sabantar, ada dialog, ada apa, Dirlantas deng ada dari, apa, dari Dinas Perhubungan, Perhubungan. Heeh, jadi tanya sebentar kesempatan, no. Iya. Nanti dorang mau atur bagaimana, masa serta Om Utu bilang, "Oh, atur sesuai no nomor." Kalau ngana so nomor 1000, kurang mau berangkat ngana 3 bulan depan. Ah, itu kan ada bos, ada banyak untuk. Iyo, sto kan. Ah, ini selamat pagi, Tin deng Om Utu. Pagi. Salam sehat jo samua. Topik mudik, mudik sangat bagus sekali. Itu pemerintah ada kasih gratis untuk orang mudik. Mar ini mo mudik ke Gorontalo to. Iya. Kong ada keluarga empat orang. Bagaimana kalau dorang samua juga gratis? Kong mo mendaftar di mana itu? Itu no, pigi di Mapolda Sulut. Kong bawa KTP deng KK. KK. Biar 10 orang le boleh. Mendaftar jo. Iyo, mendaftar jo, nanti dorang ator bagaimana dang. Iyo, torang dang. Yang penting katu torang kadang-kadang kan so bagitu lantaran so terlalu banyak orang, emosi le so mulai pigi, so mulai naik tu darah tinggi. Boleh. Jadi dia nggak dibatasi berapa orang. Ator. Mar memang katu kadang-kadang depe kendala sama deng Tin jo, cuma pulang Tahuna di kapal masih banyak orang. Banyak sekali. Iya, jadi memang sampe tanggal 26 depe. Iya. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Pagi Om juga. Utu. Te mudik gratis. Torang berterima kasih juga untuk pemerintah dan Pak Polisi yang selalu menjaga keamanan bersama, serta para sopir dengan keluarganya. Selamat bertugas nih buat seluruh para sopir yang akan membawa penumpang mudik gratis. Hati-hati di jalan. Jadi tadi malam kata juga dorang Meici kada iko apa? Apa ini depe bilang, kenal pamit. Oh, kenal pamit. Dari Kapolres Minahasa. Oh, oh, ada apa? Sama deng Pisah sambut. Pisah sambut, pisah sambut. Begitu sto, kang. Ini dia Roy Layuhibu. Oh, so dua kali dia bawa itu sekian komentar. Salam sehat Tante Tin dan Om Utu. Semoga sehat bersama keluarga di Manado. Amin. Amin. Ini ada dari Grace. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Walaupun cuaca mendung, tapi torang punya semangat untuk mendengarkan Ba Ober. Selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe sudara-sudara yang menjalankan ibadah puasa. Semoga boleh capai sampe di pe tujuan. Begitu juga yang mau pulang mudik gratis. Jaga itu kesehatan, khususnya para sopir, lantaran keselamatan penumpang ada di tangan deng kaki depe sopir. Betul. Ini Dari, shalom, Grace. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Pagi. Dari J, Airmadidi. Tante Tin deng Om Utu, torang pe birman ada berapa umat muslim yang saat Lebaran dorang mudik ke Pulau Jawa. Torang baku tulung lia-lia akang dorang pe rumah. Dan di saat bukan Lebaran, dorang juga ja lia-lia akang torang pe rumah di hari Minggu. Torang pigi ibadah di gereja. Torang juga turut merasakan indahnya suasana bulan Ramadan. Saling membantu, toleransi terjaga. Itu jo kang. Sukses program mudik gratis dari pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Iyo. Amin. Jadi kalau torang baku-baku bae deng tetangga, kalau torang mo mudik atau mo berangkat ada urusan apa, torang titip sudah tetangga. Kita juga begitu, ja titip di tetangga. Tolong lia-lia akang, dia bilang oke, begitu no. Kalau torang nyanda bilang, mantar dong nintau kalau torang nyanda ada to. Ah, kadang-kadang juga begitu so terjadi pencurian, mar tu tetangga pe kira jo, oh, depe sudara. Oh, depe sudara ada angka ini barang-barang. Padahal itu so tamu tak diundang. Iyo, to? Ada baba bunyi, baba bunyi, ma ada depe orang tua sto ada apa. Nana tahu so, selamat pagi, so basesapu, pada kutek papancuri. Iyo, tu berapa jo tu terjadi begitu. Ini dari Bom Vlog. Oi, bukan main depe nama. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Pagi. Juga. Izin mau baklak nih. Apa dok? Per hari ini jalan SBY Minahasa Utara masih belum ada perhatian. Oh, iya. Lobang so semakin banyak. Oto-oto so sama deng lumba-lumba kasiang. Babalumpa. Om Utu deng Tante Tin so pernah lia tu lumba-lumba balumpa di laut to? Sudah, no? Kasana kamari. Dorang kasiang kalau lumba-lumba, dorang menghibur pa torang balia. Mar kalau oto balumpa, menghindar dari lobang. Tolong pemerintah perhatikan akang, beking akang itu jalan yang ada di SBY Minahasa Utara. Ini di Facebook dari Olvi Mengko. Yo. Selamat pagi, Ba Ober, salam sehat, cuaca gerimis. Mudik gratis sangat yang disiapkan oleh Polda tentu sangat membantu bagi mereka-mereka yang akan pulang kampung. Ya, betul. Untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga di kampung. Ada dari Arifandi. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Salam sehat semua buat torang pe sahabat dan pendengar. Ada mo bilang kwa, pengurangan harga tiket pesawat hanya untuk daerah yang mobilitas mudiknya kurang. Kalau Manado ke Surabaya atau Manado ke Makassar masih tinggi karena memang peminatnya banyak. Oh, begitu dang, kang, betul no. Ada katu apa, Menteri Perhubungan ada kasih penjelasan-penjelasan mar Oh, Utu begitu so dang. Memang begitu. Ada berapa daerah dang, Tin? Termasuk juga Sulawesi Utara. Ada depe harga tiket masih termasuk tinggi. Normal termasuk dong. Ini pagi Baober, Tanta Tin, Om Utu, perihal mudik gratis. Ya. Bagus sih ini, membantu sekali bagi yang butuh kendaraan. Soalnya oto penumpang Manado Gorontalo sekarang depe harga so kala-kala harga pesawat. Pe lama le kwa ni kereta Sulawesi mo jadi. Iya. Salah-salah mo pake pa kuda Jack mo mudik. Kage Jack maraju, pica betis kata. Ini rupa lagu Kereta Senja. Iya, jadi ini. Perihal tu ja balapor sabung ayam di Minut. Kalau nda ada tindak lanjut dari kepolisian atau pemerintah, lapor pa Damkar jo. Dorang lebe fast, cepat, respon kata. Nanti Damkar pigi siram tu tampa manyabung. Iyo. Deng tu jalan lobang di Zero Point, lapor pa Damkar jo. Itu jo dulu, semangat semua walau mendung. Dari Om Gode yang selalu senang. Betul itu. Lapor pa Damkar karena kata. Lain kali Damkar dorang saja lapor akang, Tin. Iyo, sama Damkar itu bukan cuma kebakaran. Kebakaran. Banyak-banyak hal juga. Iyo. Ada mungkin ada binatang apa, ya, penyelamat mungkin. Dorang kok so Damkar dan so tambah P, penyelamatan. Iya. Jadi ya, ngana bayangkan banyak ofu di rumah, dorang lapor pa Damkar. Napa ni Rasu di TikTok bilang, bagus deng servis kendaraan gratis. Ah, iyo, betul itu. Lantaran kan ke perjalanan jauh pigi toh. Jauh ka tu. Jadi mungkin dulu-dulu, Tin, ada servis-servis gratis, umpamanya torang di apa, Manado Gorontalo, ada servis gratis di Lopana, di Amura. Oh, ada tampa. Ada tenda-tenda dang. Itu pernah rasa itu lantaran pernah pi Gorontalo toh waktu itu. Ini ada dari Pak Hans Mumek. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tanta Tin deng Om Utu, banyak selamat juga buat orang pe umat muslim yang sementara berpuasa selama sebulan dan yang akan mudik, berhati-hati di jalan dan dilarang bacerita deng sopir. Semoga tiba di tempat tujuan ne. Terima kasih. Cuma mo kase usul kata. Iya. Oke. Ini selamat pagi Baober, Tin deng Utu, dari Kembes. Deng Ciu Yan Waro. Ya. Makan gratis so ada, mudik gratis so ada. Iya. Kurang buang air kecil gratis belum ada. Ada. Usul buat Pak Gubernur, bekeng WC umum di jalan-jalan antar kota. Baober, makase. Oh, Terima kasih. Soalnya memang di jalan antar kota ada. Iya. Cuman tetap bayar kota. Bayar. Nggak gratis. Biasanya tu ada WC-WC umum itu dorang beking di rumah-rumah makan, tampa orang singgah dang. Sehingga boleh mandi. Iya, gitu. Boleh ada. Ini ada dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Baober. Tanta Pagi juga. Tin deng Om Utu, cuaca di Kiniar lagi mendung. Mar belum turun ujang. Masalah tentang mudik gratis, iyo, sapa yang nyana mo pulang mudik gratis, jang nye pi manyabung. Jangan kata, "Oh, polisi mo tangka." Oke, terima kasih dari Yulita. Terima kasih. Ini pagi Baober, Tin deng Utu, di luar topik itu mengenai pagar pembatas jalan di muka pompa bensin Pal 2. Iya. So bengko-bengko dan membahayakan pengguna jalan protokol. Betul. Kurang rupa sampah. Sampah besi tua kata, rupa topik kemarin. Bagitu jo ne, dari Om J di Pal 2. Iyo, Jadi tu pagar kata so sama dengan so tahambor-hambor dan so rusak kwa. So, iyo, so rusak kong. Bae-bae kalo orang cabut kan pi jual besi tua itu. Tua itu kurang habis, kayak sama dengan apa di Tondano. Tu penutup-penutup, iyo, apa dong tu di jalan, angka. Aduh, dong so angka tu, berat sekali, berapa kilo tu jo bilang, itu? Marka tu bukan orang mau apa, Nyanda, aduh, besi nyanda. Tua. Ini orang, ini oknum yang tidak bertanggung jawab. Pemerintah suka mo bagus itu depe kota. Mau bikin bagus. Iya, mar Bu. Ada yang nimau bagus. Ada mau, toh? Yang bagus, so, suka ada sila lampu-lampu dong mau lempar. Iyo. Wah, aduh, bagaimana dong ini suka mau galap gulita. Nah, ini di TikTok dari apa, siapa ini? Perfil. Perfil. Ah, Falso. Pagi Baober, kiapa kang kalau arus mudik ada yang gratis? Iya. Tapi kalau arus balik nda ada yang gratis. Ada ini, pasti ada mudik, ada balik. Ada, iya, toh? Pasti. Apalagi pigi dan pulang. Pigi dan pulang. Kalau Nyanda ada gratis dong sudah pulang-pulang. Iyo, kage dong sudah pulang-pulang ini. Karena dong mau tunggu gratis, toh? Paling nanti batanya no sebentar, kong bagimana mo pulang dang? Iyo to. Selamat pagi, Baober. Dari Oma Fana, "Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Utu." Iya. Oma Fana mo bilang kwa, torang kasiang di Tondano, kadang-kadang mo suka pasiar. Ada yang mo apa akang pasiar gratis. Nanti tanya jo pa pemerintah di Tondano sana, iyo to. Pa Pak Bupati deng Wakil Bupati deng Ibu Bupati. Sapa tahu mo ada pasiar gratis. Heeh. Heeh. Biasanya pasiar gratis itu kok ada yang open house. Iyo to. Ada torang pe sudara-sudara yang muslim, dia bilang, "Oh, pasiar kamari kok Lebaran." Iyo to. Sapa tahu, sapa tahu makan gratis, makan bukan gratis. Pasiar gratis. Iyo, cukup. Oma pe maksud pasiar jalan-jalan. Jalan-jalan sto. Ini di Facebook dari Johani Rosinta. "Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Salam kenal jo. Kita baru bergabung." Oh, salam toleransi jo. Toleransi. Oh, iya. Ah, ini ada dari Thomas. Thomas Alva Edison ini sto. Aduh, Thomas, sebelum aku melihat, aku belum percaya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, maaf ne di luar topik. Mo bilang ko, aduh kasiang da bauni bola kaki tadi malam, kita pe rasa saki hati dang, sedih, 5-1, bercampur baur lantaran Indonesia kalah 5-1. Mar tetap bersyukur. Ada mo lia depe, ada peningkatan sadiki. Semoga dengan lawan-lawan berikutnya Indonesia bisa meraih keberhasilan. Betul sekali. Iya. Torang masih berdoa supaya kasiang torang pe tim nasional, khususnya PSSI, bisa mencapai hasil yang terbaik. Iya to? Ini, selamat pagi, Oma Tin deng Opa Utu. Yuk. Aduh, apa? Baru dengar le ini. Boleh dang damkar mo atasi itu ofu yang ada batempel di dinding dapur di muka rumah pa kita? Boleh. Boleh. Mar mo bayar dang pa dorang? Nyanda bayar. Nyanda bayar. Lapor pa pala jo kang. Soalnya kasiang su cari-cari orang mo atasi tu ofu. Iya. Cuma kasiang dorang le mo minta ongkos pe mahal. Dari Jen Tintingon, Perum Gritma. Boleh, boleh. Boleh lapor jo. Boleh langsung dilapor. Damkar. Dorang pigi. Iyo, dorang pigi. Ini kok pengalaman Utu di kampung kan, di Ulawan. Ada dorang di salah satu Utu pe sudara, pa dorang Tanta Gina, pa dorang Aldi dengan Ars pe rumah. Ada ofu, yang tu ofu besar, Tin. Iyo. Kalau dia tikang memang baflau orang. Kong dorang lapor di damkar. Iyo, boleh. Kasiang ada tu damkar satu, ofu, ofu da bagi. Ofu dari kita ada. Kong buka Damkar Minahasa itu. Memang ketua, memang sekarang sedang ofu, kecuali kwa KDRT itu kan ada urusan dengan polisi. Kalau KDRT jangan lapor di damkar. Jangan lapor di damkar. Kong damkar semprot. Bakusedu katu. Damkar pikir, masa kok KDRT kada mo apa? Ini, selamat pagi. Pagi. Baober, Tanta Tin deng Utu. Jaya selalu program Baober dari Deni Sumompo. Ya. Di luar topik, kekalahan tim nasional satu, lima, apa, 1-5 dengan Australia menyakitkan, tapi tetap menjadi semangat kita untuk memajukan olahraga, khususnya bola kaki. Ya. Untuk saudara-saudara yang mau mudik, hati senang selalu. Senang selalu, ah, senang. Jaga kesehatan. Salam sehat untuk semua fan Baober. Terima kasih. Ada Rustam, "Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tanta Tin deng Om Utu, memang topik hari ini memang menarik dan memang pas. Lantaran kita salah satu yang rencana akan mudik. Cuma ada pikir-pikir, bukan main kan, depe penumpang pe banyak sekali. Iya, ada mendaftar banyak orang. Semoga saja pengaturannya akan dapat terlayani semua dengan baik. Salam buat Pak Kapolda dan juga untuk Kasat Dirlantas Polda Sulut." Iya. Ini kok gara-gara damkar. Mar tu anak-anak di rumah, kalau lia papa deng mama bakalae, kong so nda mo brenti, pangge pa damkar, di damkar semprot. Dari jauh lia dong semprot aer. Nanti damkar semprot pa mama deng papa supaya dong brenti. Lantaran aer itu menyejukkan to. Kadang-kadang so basah tu baju, kurang ada, aduh, so tatawa tare. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Masih ada, ada kage lengkong nyanda dapa baca dong, semua Baober. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Mo bilang tentang apa ini? Tentang ujang. Oh, ujang. Ujang kata tiap hari. Maaf, di luar topik. Kalau ujang tiap hari, torang jangan buang sampah sembarangan. Apalagi yang mau mudik, jangan setinggal itu sampah. Titip jo di muka rumah supaya tukang angka sampah kasiang boleh mo angka. Lantaran pa torang kan amper setiap hari, setiap pagi ada angkutan sampah. Terima kasih. Makasih. Selamat jalan, hati-hati di jalan untuk para pemudik ne. Semoga tiba dengan selamat di tempat tujuan. Iya, ini selamat pagi, Baober. Utu deng Tin, bicara mudik gratis, semoga menyiapkan kendaraan yang mantap supaya tiba dan kembali dengan selamat. Ya. Polisi harus imbangi rumah yang kosong. Dari Pak Sagai di Bitung. Betul sekali, Pak Sagai. Terakhir ini, dari Dewan, tabea Om Utu deng Tante Tin, nyaku kalau mudik pigi di Bunaken, pasiar pi bauni tu ikang-ikang di laut. Ya. Ngana pe doi, salam sukses. Oke, waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar di radio kacili, radio besar, RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.